ܡܘܪܝܙ ܠܗ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܢܘܪܘܙ ܒܕܘܗܘܟ ܠܠܘܡܕܐ ܕ12 ܕܝܘܠܦܢ̈ܐ ܐܢܫܝ̈ܐ ܘܟܢܘܫܝ̈ܐ، ܘܐܗܐ ܠܡܬܚܐ ܕ2 ܝܘܡܢ̈ܐ، ܟܕ ܓܘ ܦܘܬܚܐ ܕܠܘܡܕܐ ܝܗܘܐ ܡܩܒܠܬܐ ܕܒܫܝܢܐ ܒܐܪ̈ܚܐ ܘܟܠܝܬܐ ܕܐܝܩܪܐ ܥܠ ܩܝܢܬܐ ܐܬܪܝܬܐ ܥܝܪܩܝܬܐ ܘܕܟܘܪܕܣܬܢ. ܩܪܒܬܐ ܕܡܡܠܠܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܪܝܫܐ ܕܠܘܡܕܐ، ܡܕܒܪܢܐ ܓܘܢܝܐ ܕܒܘܨܝ̈ܐ ܘܡܛܘܪܢܘܬܐ ܕܪܡܚ ܐܘܪܕܘܢ، ܕܟܬܘܪ ܚܐܠܕ ܪܓܒ ܐܠܚܛܝܒ، ܘܡܚܙܝܬܐ ܕܦܝܠܡܐ ܡܕܥܝܬܐ ܒܘܬ ܩܢܛܪܘܢܐ ܕܒܘܨܝ̈ܐ ܕܪܡܚ ܐܘܪܕܘܢ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܡܩܪܒܬܐ ܕܡܡܠܠܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܪܝܫܐ ܕܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܢܘܪܘܙ ܕܘܗܘܟ، ܕܟܬܘܪ ܡܝܘܢ ܥܪܦ، ܘܡܘܩܪܒ ܠܗ ܪܝܫܐ ܕܣܥܬܐ ܬܓܒܪܢܬܐ، ܕܟܬܘܪ ܩܝܣ ܡܗܕܝ ܠܡܡܠܠܐ، ܘܦܝܫ ܠܗ ܡܘܩܪܒܐ ܡܡܠܠܐ ܐܚܪܢܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܡܢܝܢܐ ܡܢ ܫܪ̈ܝܟܢܐ، ܟܕ ܕܝܪܐ ܝܗܘܘ ܬܡܐ ܡܢ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܒܓܕܕ ܘܡܢ ܕܟܬܘܪ̈ܐ ܘܡܠܦܢ̈ܐ ܘܡܕܒܪ̈ܢܐ ܘܗܪ ܗܕܟ ܡܘܪ̈ܕܢܐ، ܘܟܕ ܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܝܗܘܐ ܢܝܫܐ ܕܡܕܥܝܬܐ ܒܘܬ ܒܘܨܝ̈ܐ ܩܐ ܫܩܠܢ̈ܐ ܕܣܗܕܘܝܬ̈ܐ ܓܘ ܕܟܬܘܪܐ ܘܡܓܣܬܪ. هذا المؤتمر الدولي رقم 12 كان الشرف لمركز البحث رماح تنظيمه. ܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܬܒܝܠܝܐ ܕ12 ܝܠܗ، ܘܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܐܝܟ ܩܢܛܪܘܢ ܕܪܡܚ ܕܡܪܝܙ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܥܘܕܪܢܐ ܥܡ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܐܡܡ ܡܗܕܝ ܓܘ ܣܘܕܢ، ܘܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܢܘܪܘܙ ܓܘ ܕܘܗܘܟ، ܘܬܘܕܝ ܠܡܪܝܐ ܡܘܢܬܐ ܠܢ ܓܘ ܐܗܐ ܠܘܡܕܐ. ܘܐܝܬ ܙܘܕܐ ܡܢ 80 ܒܘܨܝ̈ܐ ܡܫܚܠܦ̈ܐ، ܘܓܘ ܪܒܐ ܡܢ ܕܝܠܢܝܘ̈ܬܐ، ܐܝܟ ܐܢܫܝ̈ܐ، ܡܕܒܪ̈ܢܘܬܢܝܐ ܘܐܩܢܘܡܝ̈ܐ ܡܢ ܐܪܒܥܐ ܕܘܠܝܬ̈ܐ، ܥܝܪܩ ܘܣܥܘܕܝܐ ܘܟܘܝܬ ܘܝܘܪܕܢܢ. ܘܗܠܒܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܬܒܥܬܐ ܒܝܕ ܩܢܛܪܘܢ ܕܪܡܚ، ܘܐܝܟ ܕܝܬܘܢ ܚܙܝܐ ܠܘܡܕܐ ܪܒܐ ܝܠܗ ܡܘܪܝܙܐ. تحية طيبة لكم ولقناتكم الموقرة ولجمهوركم الكريم. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܒܩܪܝܬܐ ܐܬܐ ܠܢ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܡܕܝܢܬܐ ܕܙܩܘܪܐ ܕܐܘܪ، ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܫܘܡܪܝܬܐ، ܐܝ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܘܠܦ ܠܗ ܠܥܠܡܐ ܕܐܟܝ ܟܬܘ. ܐܬܐ ܠܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܕܘܗܘܟ، ܘܪܕܐ ܕܓܪܒܝܐ، ܡܕܝܢܬܐ ܕܫܝܢܝܘܬܐ ܘܫܪܫܢܝܘܬܐ، ܩܕ ܡܙܒܛܚ ܕܥܝܪ̈ܩܝܐ ܟܠܝܗܝ ܚܕ ܠܒܐ ܝܠܗܝ، ܘܝܘܠܦܢܐ ܘܒܘܨܝܐ ܝܘܠܦܢܝܐ ܟܐ ܡܟܦܫܝ ܠܗܝ ܥܡ ܚܕܕܐ. ܬܘܕܝ ܩܐ ܡܩܒܠܬܐ ܡܛܒܬܐ ܠܐܟܐ، ܘܬܘܕܝ ܩܐ ܡܪܝܙܬܐ ܕܐܗܐ ܠܘܡܕܐ. الأستاذ الدكتور إيمان خليفة حامد، من جامعة الموصل كلية التربية للعلوم الإنسانية. ܐܢܐ ܝܘܢ ܕܟܬܘܪ ܐܝܡܢ ܚܠܝܦܐ ܚܡܕ، ܡܢ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܡܘܨܠ ܒܟܠܢܝܬܐ ܕܬܪܒܝܬܐ، ܘܡܫܘܬܦܬܝ ܓܘ ܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܦܘܬܚܐ، ܘܛܥܢܢܬܐ ܕܡܢܬܐ ܝܘܢ ܠܩܪܝܬܝ ܠܐܟܐ ܒܝܕ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܢܘܪܘܙ. ܘܬܘܕܝ ܠܕܟܬܘܪ ܐܣܡܐ ܘܕܟܬܘܪ ܥܙܐ ܘܕܟܬܘܪ ܩܝܣ، ܐܢܝ ܕܝܠܗܝ ܡܪܝܘܙܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܡܢܬܝܢܐ. ܘܬܘܕܝ ܠܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܡܘܨܠ ܕܝܗܒܠܗ ܐܠܝ ܦܘܪܣܐ ܩܕ ܡܫܘܬܦܢ، ܘܐܝܬܠܝ ܣܒܪܐ ܕܒܘܨܝ̈ܐ ܡܘܩܪܒܐ ܗܘܝ ܝܗܒܢ̈ܐ ܕܛܥܘܢܬܐ. دكتورة شيماء مهدي. ܐܢܐ ܝܘܢ ܕܟܬܘܪ ܫܝܡܐ ܡܗܕܝ ܡܢ ܣܝܥܬܐ ܕܒܘܨܝܐ ܝܘܠܦܢܝܐ ܕܘܙܝܪܘܬܐ ܕܡܠܦܬܐ ܥܠܝܬܐ. ܘܚܕܝܬܐ ܝܘܢ ܐܕܝܘܡ ܒܡܫܘܬܦܬܝ ܘܦܠܚܬܝ ܓܘ ܣܝܥܬܐ ܕܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܬܒܝܠܝܐ ܕܝܘܠܦܢ̈ܐ ܐܢܫܝ̈ܐ. ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܗܪ ܦܐܫ ܡܢܬܝܢܐ. بسم الله الرحمن الرحيم. عقد اليوم المؤتمر الـ12 الدولي. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܥܒܕ ܠܢ ܠܘܡܕܐ ܬܒܝܠܝܐ ܒܪܥܝܘܬܐ ܕܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܢܘܪܘܙ ܘܩܢܛܪܘܢ ܕܒܘܨܝܐ ܘܡܛܘܪܢܬܐ ܕܡܒܘܥ̈ܐ ܐܢܫܝ̈ܐ ܪܡܘܚ ܥܠ ܐܘܪܕܢ. ܘܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܝܠܗ ܫܫܠܬܐ ܡܢ ܠܘܡܕ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ ܕܟܐ ܥܒܕ ܠܗܝ ܩܢܛܪܘܢ ܒܥܘܕܪܢܐ ܥܡ ܒܬܝ̈ ܨܘܒܐ ܥܪ̈ܩܝܐ ܘܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܘܬܘܕܝ ܠܡܪܝܐ ܐܝܬ ܠܢ ܠܘܡܕ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܬܝܢ̈ܐ، ܐܝܟ ܠܘܡܕܐ ܕܪܘܣܝܐ ܘܠܘܡܕܐ ܕܡܓܪܒ، ܘܐܗܐ ܟܠܗ ܩܐ ܒܘܬ ܬܫܡܫܬܐ ܕܒܘܨܝܐ ܝܘܠܦܢܝܐ ܘܬܫܡܫܬܐ ܕܒܨܘܝܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܕܟܬܘܪ ܩܝܣ ܡܗܕܝ، ܪܫܝܬܐ ܡܥܕܪܢܬܐ ܘܡܡܬܠܢܬܐ ܕܩܢܛܪܘܢ ܕܪܡܘܚ ܓܘ ܥܝܪܩ. مؤتمر دهوك. ܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܝܠܗ ܛܥܘܢܬܐ ܕܐܣܪܐ ܒܝܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܘܒܨܘܝ̈ܐ ܕܝܘܪܕܢܢ ܘܥܝܪܩ، ܘܦܠܚܐ ܝܠܗ ܥܠ ܡܦܫܛܬܐ ܕܡܛܝܬܐ ܥܠ ܒܘܨܝܐ. ܘܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܩܝܡܬܐ ܩܐ ܡܠܘܐܐ ܝܘܠܦܢܝܐ ܘܬܩܢܝܩܝܐ ܡܢ ܓܒܐ ܐܟܕܝܡܝܐ. ܟܕ ܒܐܘܪܚܐ ܕܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܡܛܘܪܢܚ ܘܡܩܪܒܚ ܬܫܡܫܬܐ ܪܒܬܐ ܩܐ ܒܨܘܝܐ.